Hai paralok. Tæ nga ye ñiaw heini na thaiñ wa neitai, ong ong ka jingrwai. Tangwa nga wan chong heini man u nongbatai. Tæ pdiang sngewbha ïa phi sha ka channel ka jong nga, kaba kyrteng Swer Official Channel. Tæ kumba nga ong, kumta ngan leh. Tæ nga la dep ong lypa ïa ki video ïatur, ngan nym upload da lei lei ruh. Namar nga burom ïa kiba halor jong nga. Tæ kaei ka phang ba ngin ïakren mynta, ka dei ka phang ha katu ka sngi 21 tarik ha ka shnong Narwan. Tæ baroh ki briew napoh Jaintia bad napoh Khasi ruh ki ïa kulmar lut. Tæ na kata ka daw nga pynmih ïa kane ka video na ka bynta ka jong phi. Ha kane ka por ba ngan kren, ngam shah re nano nano ruh, ngam don liang na liang u Syang Mokyndur bad na liang jong u Satya. Nga kren beit da ka jingshisha mo paidbah. Tæ ngin leit shwa jong kaba 20 tarik, kaba 20 tarik bun kiba comment ïa nga kumno u Superhero u jop ne em. U Superhero u rem ha u Tlia jong BS. Ka jingïakhun kumta hapoh 10 minit don. Namar ba heh bor palat u Tlia jong u ma BS Shadap, ta ka daw u Superhero um lah shuh ban ïakhun ïa u Tlia. U Tlia u bat beit, bad u ngiat beit. Ta ka daw u sa lah ban pynliem ïa u Superhero. Ine jur palat ka lyer. Tang upload sa pynheh ka voice khajiak khnang ban phi lah ban sngewthuh bha mo. Tæ nangta pat ka jingïakhun kaba itynnad bha hapdeng u Tlia u BS bad u Superhero. Tæ bad ka jingïakhun ruh u Bayong u Iswer bad u Stem Borwai u bym ju rem. Kata ruh jop u Stem Borwai tang da ki minit. Mar syn ïa poi ki masi madan pynkhlem u Pring, u Bayong u mih da ïa u Stem Borwai, nangta pat u Stem Borwai u ai shi reng ar reng, bad u Pring, u Bayong u Iswer u la her krat. Tæ ha ka sngi kaba bud pat ka jingïakhun u Syang Mokyndur bad u Satya. Tang 20 second paidbah, u Syang Mokyndur u la rah dui shajrong ïa u Satya. Tang 20 second. Nangta pat kaei kaba jia hangta, sngap ngan ïathuh ïa phi. Hadien ba u Syang u la dep dung ïa u Satya dui shajrong, ka reng dang neh ha ka doh. Tæ u Syang u la pynlait wut wut bad u la her krat. U la ieh na khlieh jong u Satya. Tæ hangta ka jingïakulmar hangta. Hadien hangta pat ki la pynphai biang. Ki la pynphai biang ïa u Syang bad u Satya. U Satya ruh um nud shuh, u Syang ruh um nud shuh. Baroh kine ar kim peit shuh ïa u masi. Ki phet lamwir beit. Ta ka daw ka jingïakhun ka long ïadron. Tæ ym don ba jop. Tæ ka pisa ngemat ka la pynphai noh. Pyndong lut baroh. Ym don ba jop. Tæ ha ka jingshisha ka dei 100% yn jop u Syang. Tæ namar ka jingkhaler jong u, ta ka daw um lah ban, ngim nud ban ong ha katu ka sngi u Syang un jop 100%. Namar u Syang hi uba ieh na khlieh. Hadien la pynphai biang, kine masi baroh ar ki la ïa phet baroh ar. Ta ka daw ki paidbah ki la ïa kulmar, tæ ym don liang shuh. Tæ da ka jingïakhuid mynsiem ki paidbah ki la ïa pynphai noh. Ki la pyndong pynphai noh ka trai. Tæ nangta pat, tæ kane ka dei ka jingpynshai jong nga ïa phi ne paidbah, mynta ki Khasi. Tæ paidbah, mynta tu sngi nong paidbah, ish, nga wi ne u big fan yong u Satya ne paidbah. Aroh toh u man u Alen, wi ne u big fan yong u Satya. Tang ha tu sngi paidbah, ma di dam u Syang Mokyndur man kamtu 100% toh u jop. Ma di dam, ma di booh u che dung u Satya, mar lait ne tu tæ yin wi tu bynta. Tæ hynda da deng i pait yong u Satya da manda clear bisa man 100% u jop u Syang Mokyndur. Tæ atwa khaler, atwa unu Syang Mokyndur, ym ju ho dam u e daw i paidbah. Heipor wa hit paidbah o, heitæ i por jooh man u bam ki paidbah, tæ em hanin leh. Tæ a jop dep yoo ka 100%, dang man masi tu nong. Wa u chod dang 20 second mih masi cha madan, wa u samur che dung Satya nong. Tæ ka reng dang ha doh. Ha speed ha speed u Syang u pynlait. Yoo u yut. Artoh kam u yut u Syang ha tu sngi, em ka sa dung. Kam u yut u Syang, em ka sa dung, em kawa toh. Tip san rumun chim toh u Syang, yut o. Tæ de u Syang u dung u Satya, tæ yut o. Tæ Satya hei tu hi thaw u dung u Syang o em. Tæ u Syang wan yut o, pak at wa cha ki kari diki. Tæ Satya wan pyndong ki o hei tu, wi ka daw. Tæ mynda wa u Syang che, artoh se mut o leh cha u Satya. Ka mut o phet se. Phet u nakhmat u Satya, u Satya leh phet u nakhmat u Syang. Mar yaphet. Nei tæ daw, arngut diki ya kem. Tæ nei tæ daw, waroh paidbah ha tu sngi man u leh iwa paidbah man u wa sup, em, tæ jing ya ka jia ma jia, tæ da hun ki leh u ya pyndong tre. Tæ, ma di jia paidbah, ma di jia ato sngi to ong paidbah, i ruhun i, to ya we biang sisen, 100 percent, da ra Satya ka. Ni bha ki u Syang Mokyndur, ur not up cha madan, tæ at i yin madan Satya yin be ato sngi. Tæ ha bha, ya u dau mulos, ne bha ato sngi tæ da bon we thong he, ya u dau mulos, tæ ra ki, at am, at jing ya thong ki, me tre ki, ne tæ dau tæ man, at am de ulos ki. Ma mari, ma di ong biang to, we biang sisen tæ man, 100 percent tæ Satya ta ko, ne madan ba u Syang tor ne madan, tæ 100 percent, tæ ra Satya ka. Tæ we hun ni paidbah, pa nar liang, na liang u Syang Mokyndur, na liang u Satya le, tæ ne tæ dau, tæ ya pendong tre ki. Ani ya dau nong thik, kam we dau tu kla hadem pep ya dau Le Smit u Skoj. Bo Skoj cha tepat Le Smit. Hadem ne tæ e u Le Smit na khli nong, yut u Le Smit. Tæ menda yut u Le Smit, cha ta sej, ar lai de pli Le Smit. Nong? Tæ menda pendong wan ki ka Le Smit, a Skoj wan da yut o. Ap, da yut o. Tæ hadu kut ya jop, jop cha Le Smit, ka yin madan. Itu por sa kriam. Am tæ nga to lipai di khmat nga. Em ba i pra kriam le wa pi komen wan. Tæ jop cha Le Smit, ni bha ki ka wan ne madan no. Tang at yi yut u masi, na khli yut u masi, na khli yut u Le Smit. Tepat a Skoj o, dep tæ pakhe o, tæ yut u. Masa second tæ ra yut u le. Mari lai na tæ second tæ manda jop le Skoj. Tæ at wan ne hapo madan hi. Tæ ni tæ dau, ra jing jop sup e Le Smit. Perdi u rem. Tæ ato sngi ya le biang mar dep u Satya u Syang Mokyndur le, wet u sendon yu, u stem dung u Bison wa u pelung yong u bi sadap nong. Tæ man tæ da em u ma Genesis. Tæ kini masi le, tu ar second ni. Mar poi, dang tam u Syang dung a ni a pelung. Warok re nyen lep dung u stem. Cha jrong tui. Du chiren hi yut. Psal so san ne. Ama man hi u Satya Syang. Dung am tæ. Jop a pelung ya u stem. Tæ paidbah. Nga ne khubor u khana ya phi nong. Nto khubor u ong. U pynbang ya phi ki paidbah. Tæ da yu mut at iwa pelai chapang u Satya le da kwah jingtip bait phi. Ato sngi ya jop, ato sngi ya jop. Ani man jingpynche yong nga ya phi paidbah. Ma di dam u jia tu, ma di dam u Syang u yut, u e na khle u Satya ato sngi, 100 percent u jop. Tæ adu pendong ar sen wan ki, tæ to mar ya yut, Syang yut Satya le yut ne tæ dau pendong tre ki nong paidbah. Tæ a jingangnot ayong nga, bad a jingangnot ayong phi le. Tæ yu luti chi sen a sngi dau ya rimatch biang kini masi mo. I ami nong pat i ruhun i dom tu hi nong. Ai hun, phi ruhun pe ma paidbah, nga ruhun a. Tæ yu luti man la hinu hinu madan le yu luti wa dau rimatch hi kini masi. Tæ man a jingele tæ man ri tip, wa yam tu pam tu dung u Syang le ri tip, wa da dung kela ru Satya le ri tip. Tang ha tu sngi nong ya dau Satya paidbah. Tæ la da em iwa lipa ya tu sngi. Mar wai ki u Satya. Tang dang du mi u na trep. Da jem i khaba, murpat. Wa tarsan i kjat. Tip ni dau. Tæ i rukom lai u Satya cha madan le, hadu i rukom bi renyes ang u le man phær bha u Satya tu sngi. Arto de ama ju ya dau se. Yong ria pi o, wa ya cha na Satya ne. Tæ la chi khle u masi yu menang mo, yu tæ rukom em kjut mo tæ rukom. Tæ tu sngi man, da man u masi wa arto de am mi por wa ju ya dau. No? Tæ nin le, tæ boi u masi wa ju ya dau chi sen san bnai, chi sen ru bnai. Tæ ama man nin tæ man chi bnai le sngi. Man, da man tæ chi bnai chi sen ni le u Satya ne. U bnai na kong chi sen, u bnai wa ar chi sen. Man chi sen chi bnai le Satya nin. Tæ riu tip ar to ni tæ daw le, jan wa em hi ye re ye man boi man nang mo, boi man chai mo. Tæ yu phi mar mi u na trep tæ sakadak da kjat u mut u pat no. Dang na trep mut u pat. Tæ rukom lai cha thaw ya daw le nin phær bha to re mo jo. Tæ mama ka mo jo tæ yu chreng phi ka phet lek, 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 lek ne ready le start ha ready nin tæ. Mar poi madan, su penang hi. Bo da stem, bo da Syang Mokyndur che ra dui cha jrong. Ket wa bek ya da Syang Mokyndur. Tæ kale, are nyang ne hado. Speed, speed u pala yut wut ne, yo yut. Ka masi da. Mamut ato sngi tæ peli wa bo khian le. Trep em no ra ka cha yung. Tæ paidbah. Tæ nga dut ti hu ya, e wi le da slem be jo. Tæ ma yo sa nga ni video to api ka chai ne yo pis no tho. Amnu jingmut ato sngi ya daw ki hanar wan. Tæ da dep pasi ya phi, na duk diong Khasi, ha duk diong Pnar le. Tæ nga jan da si lut phi waro. Ma paidbah. Nga jan da si lut phi waro. Am ong tæ, sin ong tæ, ne Syang Mokyndur tu jan, ken chani ader paidbah ka. Laik na phet reu, am tæ rukom, laik na am tæ rukom hi phet reu. Rju dam pi e daw. E jinglong ho pli, tang ma di wa, lai dap, cherang bai ya Syang Mokyndur khana phi, em masi dung ye ka. Wat em masi bor sa jagi ye ka. Ka ring le biang, ido le biang, ring le biang, dung le biang. Ka na dong cha dong biang no. Sa chap ha masi le ka. Tæ duni daw hi wa khaleru. Tæ apisa le ju em. Tæ khin chania le khin chania paidbah na. Sep na. Sep wa em ha u talent. Tangwa rap em kam ki nong paidbah. Tæ toh yooluti tæ man u Satya, tæ manda heh u. Boon snem ba heh u Syang Mokyndur, tæ yooluti tæ man dok sok sumpian di u Syang ba. Tæ nga leh yoosuk ba dung u Syang ha tu sngi. Speed bha u. Tæ boon leh jan iwa thong dung ha tu sngi. Tæ rap em jan iwa yoh. Tæ ym phær hi. Tæ yooluti wa daw rematch ki chisien, tæ man yooluti man u lai bait hei jingleh mo paidbah nong. Tæ ym em jop ha tu sngi. Tang ap ma pesi phi toh kamtæ. Tæ kemu wan ha kani ka 26, 27 leh wa daw em ka fete ha Mulom nong. Masi tu bang bang hi. U Dungnar daw yaleh u. U Thoh Fortuner daw yaleh u. U Spah Sngi u bleu. Wa dung u sam leh u Thoh u Dungnar leh. Atæ ni u Mulom leh daw yaleh u. U Sniang Blai leh daw yaleh u. U Sniang Puloi leh daw yaleh u. U Jri Matur Pas daw yaleh u. Masi heh heh leh ha tu sngi. U Mexico leh daw yaleh u. U Mexico wa Orange jar u heh chnong rangat. Wat proud dung. Boon ha ki masi dung, masi sniang leh ha tu sngi paidbah. Yong ria phi u booh ja. Itu iwa em group ha status. Wat iwa em number nga leh daw yoo phi u booh status. Ani ba ki sa YouTube tæ ym hoi booh de. Nga khana phi, nga kamwa klam wa hoi paidbah nga. Ha tu sngi leh nga ma di em boon i video. Tang ma di riñ chooh leh paidbah nga upload. Ha tu sngi boon ba ki upload, la jan la di yong spah, la di yong hajar ngut i bru upload, tæ ym phær, tæ ki wym burom dam hi ki stu, tæ nga dang burom hi nga, en yang kan la pan la hi, e ki ka leh persa, man hoi leh persa, tæ nga jan amni klam leh jan sñiawthooh i phi, tæ yooluti u support phi nga na por cha por, tæ kyrchan phi na por cha por. Tæ yow ye leh u e khubor ya phi awa bang phi, yow ye leh u pynmih ya phi i kyntien yong nga wa bang wa thiang, leh mut u ye leh u pynmih ya phi di kyntien iwa mut rap thoh, rap jylliew, tæ amtæ paidbah. Tæ nga ma than, yoo phi ha tu sngi yadaw pyrngu ngew Satya leh nga ha pyrdi madan riñ ya. Tæ hadooh katæ leh nga, ym yoo phi tu video nga, ym em pat pynche phi, em u tu video wa upload, arti wa ni nu yoo ko tu video, yoo sen yoo, neibhah nga rap em, rap boon ba i paralok sien na wa sien maya ki ter sien personal ki. Tang arti wa ni nu yoo ka upload ka cha YouTube. Tæ manda upload ka leh ong nga, "O bhai, delete ka ne." Ya sa dat nga, wa toh i cho yong nga, wa toh nga wa riñ ka, delete ka. Toh hi, kmen nga wa dang em ki tæ mynsien kiwa ki support ki nga. Tæ khublei chibun leh. Tæ ya phi leh paidbah, tæ manda lait hi ka paidbah nga di stock ki video ha nga. Tæ manda free u leh, man ong sorkar tu ne toh u pynlait kani, neibhah nani yadaw chna fete ki, nani yoh jakpoh i pli wa duk wa duk, khamtam i Jaintia, Khasi Pnar leh. Tæ nani yoh ki u su tulop ya ki nonghikai, nani yoh ki u pynmih fund iwa phær wa phær. Toh lyngba yadaw yoo i katæ. Tæ i yung skur iwa sahteñ leh ma da booh chi pynman fete. Waroh dep lut yung skur, la inu inu i kam iwa sahteñ yong chnong, yong sport, yong ye leh, lada ka sport ym em pisa ko, lada ka chnong duna pisa ko, chi pynman ko ya ka fete, man ko leh ka fete ko yohnong. Ye pyndap pynbiang hadooh ya chnong, ya sport, wat i kur, i seng kur, wat ya ki waroh ki seng, wat i pynman ya ka fete yoo i, i fete man kiwa yohnong bait, iwa pynroi bait. Wi pynroi bha hadooh ya chnong ya thaw, ya dong ya chnat, wi pynroi bha ya sport ya club ya inu inu jait jait i pynroi ki. Atæ da yoo i di khmat yong i paidbah. Tæ yooluti daw ktah o ki sorkar wa lyngba kani ka fete pynim jakpoh o i bru, lyngba kani ka fete pynyeñ o ya ki skur, lyngba kani ka fete pynku ya ki khynnah skur. Tæ yooluti hawi sngi daw em mynsien ka sorkar ya i, wa ini yadaw masi ymtoh de da kani sdang ka, da sdang ka na ki waheh ki warim nong paidbah. Tæ yooluti daw em mynsien hi ka sorkar ya i hawi sngi wa u free ya kani ka yadaw u man ki kamwa jooh man i. Nong paidbah, tomor tomor. Atæ toh jingong yong nga paidbah. Tæ yooluti ya u em phi pyrdi nang i sait, u support phi nga na por cha por, nga leh u support ya phi. Nga than paidbah, itu pa i bru wa chna video na liang Facebook, Instagram, hadooh YouTube leh nong paidbah, nga support bha ki, like bha ki. Hadooh pynmih i kyntien ya phi leh nong, hai paralok, neibhah kiwa jur sñiawsuk. Inu ni wa agril ha Facebook nong da sñiaw phi. Hai paralok, katæ cha janga, katæ u sum nga, sñiawsuk bha nga. Tæ e mynsien ya ki, lada e mynsien ya ki nong paidbah, lada duna makna nong ki leh nong. Mut, amnu ong, lada duna i jingyoh ki na Facebook leh nong, tang tyrdong ki pynmih video, i tyrdong ki u toh u support ya ki. Lada ym support ya ki, tæ sawa nong u dooh ki nong, dooh man hi tæ tlot ki pli. Tæ lada dooh nong ki leh yooluti lada support ya ki met wan mynsien nong, hawi sngi tæ man daw ku ki paidbah. Phi kynmoo ni tæ. Tæ kynmoo i kyntien, chisien ka sngi daw rematch ku kini masi Satya wa u Syang Mokyndur. Mo paidbah, ani toh man kynja vlog yong nga, man u pynche ya phi ki paidbah. Tæ lada em chooh i tam i duna i lait i let yong nga leh nong paidbah, tæ mo ya sar ho thaw phi ki. Tæ lada em hitu hitu wa lait leh phi comment nga, nga u pynche phi mo. Tæ paidbah, dui tæ hi, khublei chibun, khublei chi hajar nguh wa support phi nga. Tæ ham dam roi ap ini video, nadooh u sdang hadooh kut, yow yoh jingche phi waroh jait iwa nga da klam ane ka sngi. Tæ dui tæ hi, khublei chi hajar nguh ya phi. East West wat napoh Khasi ntai. Wat waroh leh i ko pait i ko video nga. I khublei ya phi waroh mo. Khublei. Bye bye. Yachem ani ha ka next video mo.